Lumpia. Lakoy, oh. Pangit. Diman ka la sirin, ta ami gabay tan. Ngesa rin, eh. Bayag! Lumpia. Lumpia ka? Lumpia. Lumpia. Lumpia! Pangilakon ko natan, eh. Diay. Lumpia! Ababayagi. Lumpia! Ay, madam, baka gabay, eh, mga lumpia, lumpia. Lumpia? Oh, lumpia. Gapoy kwarta. Lumpia? Oh. Abalang ko. Atutay, lumpia. Lakoy, oh. Pangit. Ano, Lumay. Ko gabay, gapoy kwartak. Mangaliw ki la, sakey labat? Bainte, gabay utang. Bainte talura. Oh, utang na. Andi, madam, gapo ni lako, utang, gapo utang. Lang, utang, gapo lanti kwarta. Diman kayo, ta agko gabay so mangaliw. Sigurado kay, madam, kay mangaliw. No gabay mo utang, mangaliw ak. Gapo ni lako, madam, sarag to komon. Oh, sarag to, nda sirin. Andi, anggapo ni lako, anggano man kay sakey, ta pautang ko may sakey. Utang. Andi, madam, to sarag. Agko gabay, andi la sirin. Kayo manpautang manaya, manlako-lako ki ni. Mga tuwaya. Nalako. Mga basing, malay kaya lumpia. Lumpia. Turon so gabay mi, may gabay so lumpia. Lumpia so kinlako. Ay, lumpia. On. Turon bala so gabay mi. Anggapoy lumpia, ay, anggapoy turon ko bala. Diman ka la sirin, ta ami gabay tan. Turon so gabay mo. Gabay dyan. Mangaliw ka, andi? Andi, mi labay. Laka la, laka la. Punta suka, suka ingon. Amay gawa ka si Mulo la. Gawam. College lang. Ha? College lang. Andi la, no nan-asawa ka la mo, tapian sigurado. Lumpia! Kupal-kupal nga, no? Lumpia, mga boss. Lumpia. Lumpia, lumpia, lumpia. Lumpia. Ate lumpia, oh. Bainte talura? Bainte talura? Bainte talura? Ay, special yay lumpia, sir. Special. Special, oh, special. Ito, karnitan. Sir, kinya say flavor to ya, cheese. Cheese flavor, lumpia. Bainte talura, sir. Ano, cheese stick labat tan? Andi, sir. Lumpia ya, lumpia. Lumpia. Mangaliw ki la, isa ko ni. One, two, three. Bainte talura. Wali talok dyan. Bainte. Andi, andi, sir. Talura. Nalugi ak, sir. Cheese, ay, cheese flavor to. Bainte talura. GCash. GCash. Bainte. GCash lang. Anggapoy GCash, sir. Mabli. Pigara, sir? Sakey labat? Ngesa rin. Bayag! Lumpia. Ah! Lumpia? Lumpia. Lumpia. Salamat, sir, ah. Salamat, sir. Salamat. Kuya, bainte, ah. Makulat ni.